E nou trwaziem intervenan se matin, se nou kamarad Alain, Alain Ah-Vee, ki, bon, pa bizin bel zafer ena pou dir lor Alain, se enn bann dimoun prinsipal deryer sa kolok la. Alain, kouma laplipar dimoun dan LPT, kouma tou dimoun dan LPT e dan mouvman Lalit, se bann dimoun extrememan polivalan, ki nou retrouv zot lor plizier fron, lor plizier fron. Donk, Alain, se enn formater dan bann zafer literesi. Li inplike dan bann travay edision, kan ena bann piblikasion. Li enn aktivis ek enn obzervater politik. E biensir, li enn militan lor bann zafer langaz, sirtou langaz maternel. Zordi, se vre ki nou pe koz langaz kreol ek inplikasion Alain par rapor a langaz kreol, tou dimoun kone, me li pa'nn limit li ke o kreol, right? Donk, par exanp, li milit osi, fer bann inisiativ par rapor a Bhojpuri, ki enn langaz maternel pou enn poursantaz, se vre, enn poursantaz de pli an pli deklinan sak resansman, me pou enn poursantaz popilasion Moris. Donk, lor sa bann mo la, mo pas laparol a Alain, ki pou koz lor, zisteman, mo'nn dir li ti enn formater pou bann kour literesi. Li enn formater, e li pou koz lor kontribision kour literesi LPT dan devlopman langaz kreol. Mersi, Pascal. E mo pou koz sirtou lor enn travay konkre, lor literesi, ki mo konn, mo ena enn sertenn experyans antan ki enn manm LPT. E avan mo koumanse, mo ti anvi koumanse par enn sertenn nonb limitasion pou sa papie la limem, hein. Savedir, premierman, seki mo'nn sey fer dan sa papie la, li, an gran parti, seki mwa mo'nn sey reflesi. Me ena boukou refleksion par bann manm ki'nn fer kour literesi depi bien avan mwa, ki nou pa'nn gagn enn fason, kouma dir, formel pou diskit li. Alor, seki mo pou dir, li enn parti sa kontribision. Li pa, sa pa pe dir kontribision kour literesi, li selman enn parti sa kontribision la. Deziem limitasion, seki tou bann materyel ki mo'nn rode pou literesi, savedir bann, seki bann zelev inn konstrir, inn kree, li limite, parski ena boukou sa bann materyel la inn disparet dan linondasion, ki nou ti kone an 2013. Right? Savedir, se enn deziem limit pou sa papie la. Par exanp, bann minutes, bann liv prezans, tousala, nou'nn perdi ase boukou dan linondasion Kanal Dayot an 2013. Trwaziem limitasion, e sa, lexersis pou koz nou prop travay, sa osi, li pa enn zafer ki nou fer souvan. Savedir, nou, nou bann dimoun, bann praktisien, nou montre literesi, me nou pa asize souvan pou gete, be, ki analiz sa bann kour la, sela. Nou fer bann kour, nou al rod fer telman kour, pou mwa personelman, ena enn lepok, mo ti pe fer apepre kat kour par semenn, kat kour literesi dan kat diferan landrwa. Right? Ena bann lezot kamarad kapav fer plis, hein. Me, savedir, nou inplike dan enn travay ki li pa neseserman donn nou sa disponibilite pou reflesi, ki mo pa dir pa bizin fer, li bizin fer, hein. Me natir nou travay, li pa permet nou fer sa. Sa enn lot limitasion nou papie. Katriem limitasion, seki, kan nou sey fer resers lor lezot dimoun ki ekrir lor travay literesi, anfet, mo pa'nn tro trouve. Savedir, ki li nivo akademik, mem nivo bann zournalis, pena boukou ki ekrir lor ki ete enn kour literesi. Savedir, souvan, zot vinn gete ki LPT fer, me zot pa vinn gete, dimande exakteman, me ki ete sa kour la, so konteni, zot fer li ase pou enn evennman, on va dire, pou montre, ala LPT pe fer kour, ben, li pa rant dan so leker sa travay la. E, alor, par exanp, sel exsepsion ki mo'nn trouve, se enn akademik ki apel Laura Hills, e ki ti vinn, anfet, vinn travay ek LPT pandan sis mwa, e ki'nn fer de resers, enn premie disertasion pou so tez, enn deziem, enn liv konple, enn tez konple, pou so PhD. Li depi Liniversite St Andrews dan Lekos. E sa enn travay li ti fer dan bann lane 2000, 2004, 2005, par la. Me li ti vinn resor LPT, travay ek LPT, vinn dan bann kour pandan sis mwa, ek ler li'nn fer sa tez la, mo amenn enn kopi laba lor sa, mo pa amenn isi, li enpe lour li laba, enn gro liv, me mo amenn enn so premie tez avek nou, zis sa, li lor travay literesi LPT. Right? Apepre enn santenn paz. Alor sa, sa bann premie kat limitasion, ki, savedir mo papie, li pa neseserman sa kontribision la, me ena bann zafer ki kapav vremem amenn li pli lwin, bizin. Alor, premie zafer mo ti anvi dir, kan nou pe koz kontribision kour literesi LPT dan devlopman langaz kreol, li dabor enn kontribision kolektif. Right? Savedir LPT, li kree kouma enn lasosiasion an 76, e li anrezistre an 77, ek li enn group dimoun, savedir nou ena enn komite 7 a 11 dimoun, nou ena apepre pou lemoman kapav enn vintenn manm, e kapav otour enn 50 a 60 sinpatizan. Right? Ki vini detanzantan dan bann aktivite. E sa, li varye selon letan. Sak lepok, li kapav pli boukou, pli mwins. Right? Alor sa, nou ena enn lasosiasion ki ena enn komite ki zwenn toulemwa, ki diskit lor ki LPT fer, ki manier nou travay devlope. Alor, nou bi kan nou kree an 77, ena de bi prinsipal, fer literesi ek promouvwar lang maternel, an partikilie kreol ek Bhojpuri. La, Pascal, li mansionn sa. Right? E ena enn lot bi pli larz, savedir kan nou pe fer literesi, nou pa trouv li zis kouma enn zafer teknik, pe montre enn dimoun ki manier e konn teknik lekritir, lir ek ekrir. Right? Li osi depas sa, e nou, ledikasion, nou trouv li kouma enn form emansipasion. Right? Taler mo pou vinn enpe plis an detay lor la. Right? Alor, an 77, kan nou koumans bann kour, kan nou pe get kontribision, nou pa ti ena okenn lexperyans lor kour, ki manier fer enn kour alfabetizasion. Pa ti ena mem materyel pou fer enn kour literesi, ki dan lang maternel, pena dan Moris. Nou koumans bann kour enn par enn. Enn zelev, enn profeser. Right? Pou an mem tan ki nou pe montre, nou pe aprann an mem tan. Sa osi enn laspe inportan dan bann kour. Nou pa zis ena enn profeser vinn dir so konesans ar bann zelev, me ena enn prosesis, kan nou pe montre, an mem tan nou pe aprann ek nou zelev. Alor, ena enn interaksion. Right? Alor, an 77, kan nou koumanse, kan nou koumans devlope, li vinn kat, sink zelev, li ale mem. Right? E nou bizin devlop nou prop materyel. Parski pa ti ena. Nou dir dimoun vinn aprann literesi, be lerla ki li pou lir? Alor, bann premie liv ki nou ti fer, right, sa bann kamarad ki avan mwa inn rakonte, zot inn fer li ar lame. Enn par enn, enn santenn kopi liv. Premie liv ti apel Bann Po Rouz, pou enn lot sesion, pli tar, kamarad Madou pou montre zot. Enn liv ki apel Bann Po Rouz, ki'nn fer alame, apepre enn santenn kopi. Enn par enn, bann manm inn fer pengle li, ekrir li paz par paz. Pou servi dan bann kour, parski pa ti ena liv an kreol. Ar gro pentel. Right, nou inn presiz sa bien. Right? Alor, sa ki manier nou pe koumans, nou dir nou anvi fer literesi, parski dan nou lespri, nou kone, par nou lexperyans, ki dan Moris, nou ti estime ki ena apepre 50% bann adilt ki pa konn lir ekrir. E sa, li konfirme par enn sondaz ki noumem nou'nn fer. Savedir, nou pa'nn al get enn, noumem nou fer enn sondaz dan sis landrwa, dan enn gran lesel, right? Dan sis landrwa Moris, Lenor, Lesid, Les, Lwes, lavil, vilaz, right? Nou'nn al interviewe bann dimoun, semenn apre semenn, e nou bann manm parfwa inn res laba mem pou gagn sa bann sif, bann kestion bien sinp, eski ou kapav lir lagazet, ou kapav lir enn fraz sinp, ou kapav lir enn let, ou kapav lir enn gro tit dan lagazet, right? E enn seri bann kestion, e nou ti gagn sif 53% adilt dan Moris, sa nou ti fer an lane 81, ki pa kapav lir ek ekrir. E dan enn interview alepok, Ramesh Ramdoyal, enn zournalis ti poz li kestion, dir, "LPT inn fer enn sondaz, 53 dimoun adilt pa konn lir ekrir, ki ou panse lor la?" Li'nn dir ki sa sif la fiab. Li panse li kapav reflet laverite. Sa ti an 81. Alor, nou'nn fer nou sondaz pou kone, wi, nou anvi fer literesi, me vremem ena enn problem pou aprann lir ekrir. Alor sa, nou'nn demare koumsa, ek lerla, nou'nn fer kour partou. Right? Nou pa bizin enn klas pou fer enn kour. Nou'nn fer kour dan lavarang manm, anba lipie montagn, ena enn foto laba. Right? Anba lipie montagn, sa Laferm. Ena enn profeser LPT ek bann zelev, e ou pou trouve so striktir, ou pa kone kisannla profeser, kisannla zelev. Right? Me ena enn kour pe deroule laba, enn profeser. E seki inportan ek sa, non, taler nou vinn lor la, sa kour la, nou revinn lor la. E alor, koumsa nou koumanse. Lerla nou koumans fer bann kour regilie inpe partou dan preske antie Moris, tou landrwa, hein. Mo ena enn lalis mo pou site, depi Banbou, Plezans mo'nn fer kour, Rozil, Montagn Ori, Port, Grande Rivière, omwin enn 50 a 60 kour isi mem, right, e Kirpip, Forest Side, e boukou plas, Leskalie. Ena boukou, nou kapav fer enn lalis long, hein, kouver preske tou rezion Moris, nou fer kour alfabetizasion, right? E alor, nou fer li dan klib, dan siez, Kodan, isi dan Grande Rivière, kot batiman MLF, nou fer kour, dan tou rezion Moris. Alor, sa inn vini regilie depi 77 ziska kot nou ete zordi, tou le lane finn ena kour, exepte an, ek lerla, kan ti ena lockdown Covid pandan 2 an, e apepre nou pa'nn fer kour ditou literesi. E la nou fek koumans enn kour, mwa ek kamarad Krishna, depi 2022, lane dernie, ki fek fini sa lane dernie la, ek enn group wit dimoun. Right? Alor sa enn group wit dimoun, mo pa dir nou ena kour nou'nn fer 20 dimoun, nou ena kour nou'nn fer isi ar enn santenn dimoun. Ti bizin met mikro. Right? Kase an trwa, kat profeser. Alor sa mo ti dir li varye selon lepok, nou gagn bann kour, trwa, kat dimoun, 10 dimoun, nou kontigne. Me ena enn moman kot to gagn enn santenn dimoun, la si nou bizin adapte pou fer sa bann kour la. Alor, kan nou pe koz sa kontribision la, alor nou pe koz kontribision direk bann zelev ek profeser, bann profeser ki bann manm LPT, right, dan prodiksion sa materyel la pou kour. Zame pa ti existe sa. Enn pedagozi antie dan lang kreol. Pena okenn lezot asosiasion ki ena li. Right? Ena lezot asosiasion fer literesi, Caritas, Minister Sekirite Sosial, me li bann kour an franse. Sa la, ena enn de koumans azout enn ti kreol, me zot montre franse. Right? Zot apel li literesi, me li pa exakteman seki nou apel literesi. Right? Alor, ena sa laspe kontribision direk. Lerla pou nou depar nou kour, li vre, nou benefisie osi lexperyans, ena Lindsey ki ena lexperyans dan Islington, an Angleter, lor literesi. Nou'nn al etidie bann liv osi, pou nou kone ki bann teori ena, sirtou Paulo Freire, right, e so teori, ek inpe, a lepok, kan mo ti vinn, mo trouv inpe bann liv otour LPT, Célestin Freinet, right, lor ledikasion popiler. Right. Ah, wi, sa. Mersi. Alor, mo pou rape. Alor, sa, pou vinn lor, mo ti ena de bout dan nou pedagozi ki ena tou lor bann liv, hein, pa sel mo dir li, ena tou lor nou sistem. Ena de pilie nou sistem, enn apel dir ekrir ek enn apel mo zenerater. Right? Alor, dir ekrir ki li ete, anfet, li apel panse, dir, ekrir, lir. Right? Alor, get kouma li vini. Right? Alor, ki li ete? Savedir, premie fwa bann dimoun vinn dan kour, right, dan kour LPT, nou premie lexersis ki nou fer, nou dimann li, e si zame ou ti konn lir ekrir, eski ena enn parol ki ou ti pou kontan dir, e ki trouv li ekrir, koumadir ou ti anvi ki li telman inportan pou ou, koumadir ou ti kapav grav li lor marb? Right. Apepre sa, hein? Savedir, nou dimann zot dir enn kiksoz ki inportan pou sa dimoun. Right. Lerla nou les zot koze. Bien souvan, ena enn long silans. Sa osi nou bizin aprann ki fode pa per silans. Bizin les silans la. Fode pa nou sey intervenir kan ena enn silans. Bizin les zot letan, les zot dir. Seki bann zelev dir, mo pa pou kapav dir tou isi, ena enn lalis fraz mo'nn inprime, me li extraordiner. Savedir, se bann dimoun, bann labourer, ebenis, travayer lizinn, bann travayer cleaner, bann travayer messenger, travayer manyel, partou, tou sekter Moris, zot dir lor realite ki zot viv, realite toulezour. Extraordiner. Savedir, enn sel kou ou konpran realite dimoun, savedir enn realite de klas. Right? Enn lexanp ki nou abitie site, enn travayer inn dir, se, "Mo pa finn tir mo lazourne." Enn sel kou dan sa fraz la, inn fini konpran sistem lapey. Right? Fini. Ena boukou lezot lexanp, akoz letan, mo pa pou gagn letan dir li. Me seki inportan, seki sa premie lexersis la, li otomatik, li an kreol. Ki bann dimoun dir enn zafer inportan dan so lang, ki inportan pou li, be dan ki lang li pou dir la? Right? Li pa zis nou pe vinn montre dimoun enn lang, non. Se nou pedagozi, li otomatik ki dimoun la exprim li dan seki li pli alez. Right? Alor sa ki koumsa, alor kan li fini dir li, li pa fini la. Kan li fini dir li, nou ekrir li motamo lor papie, seki li fek dir nou. Samem dir panse, li pans so parol, nou ekrir li, lerla nou ena enn lexersis ki nou fer ar li, right? Nou kas li an bann jigsaw, ek li rekonstrir fraz la, right? Sa se premie lexersis, e sa, an term kantite lekritir ki nou ena, bann zelev, boukou ladan malerezman inn perdi dan linondasion, right? Me nou ena sa konesans ekrit depi bann zelev atraver sa lexersis dir ekrir. E mo pa pou rant tro an detay ladan, dan kestion nou kapav vini. Deziem se mo zenerater. Alor, bizin konpran ki manier LPT inn al swazir sa sistem ekrir la. Nou pa ti ena vremem enn sistem ekrir an 77. Dev ti pe servi enn sistem ki nou repran, anfet. Right? Nou repran inpe lesansiel Dev Virahsawmy so sistem. Lerla nou bizin enn sistem ekrir ki fasil pou sa dimoun ki vinn aprann la, enn sel kou li aprann. E zame nou gagn difikilte ar sa bann lekritir ki nou servi. Mo zenerater, li apel mo zenerater, anfet, li enn tem zenerater. Right? Zenerater ki fer, sa mo ki nou pou swazir la, savedir nou lans enn mo. Nou dir, azordi, nou pou koz lor enn mo. Alor, li zis koze. Apre, lekritir vinn apre. Alor, kan zot koze, par exanp, nou swazir, mo met enn la. Sa enn mo nou servi inpe pli tar. Premie mo nou servi lamone, par exanp, zanimo. Me la, nou met travay, right? Nou kas li an son. La zot pou trouve, nou kas li an diferan fami bann son. Nou apel li zenerater parski li zener bann nouvo son, right? Savedir, apartir sa, dimoun pou konstrir bann lezot mo, right? Par exanp, kan nou fer la, le, li, lo, lou, ma, me, mi, mo, mou pou lamone, dimoun pou fer lame, milo, right? Meni, right? Li konstrir bann nouvo mo. E parski li zenerater, parski nou swazir bann mo ki zener lemosion. Li inportan pou sa dimoun la. Right? Alor sa, li de lexanp. Lerla nou ena enn seri zwe edikatif. Ena zwe dat, par exanp. Dimoun konstrir bann mo. Sa li, ar bann let kapital. Anmemtan, nou aprann let kapital. Right? Ena bann zwe kart. Nou ena mem enn zwe Scrabble an kreol, ki nou fer. Right? Nou ena bann zafer siantifik, lor map siklonn, avek bann mo teknik, ki ete lonzitid, ki ete latitid. Bann aprann ki manier, kifer nou swazir siklonn, parski ena siklonn dan Moris, dimoun tann, ena enn siklonn dan Moris, tel degre lonzitid, tel degre latitid. Alor, nou donn zot enn map, zot kapav swiv map la, zot mem aprann swiv map la. Sa, se bann lintere pratik. Alor, ena boukou, boukou zafer, mo ena enn soz net la, right? Alor, kan nou pe get kontribision, ena tou kalite kontribision ki sa bann dimoun la inn fer, right? Ek lerla, mo pou sit zis enn de, par exanp, mo ti sit sa foto la, se Hervé Marcelin, ki li profeser laba, li enn ex-prezidan LPT, enn laborer, travay devlopman, ek li, li vinn aprann lir ekrir kot LPT, apre li swiv enn kour training, alor nou bizin devlop bann kour teachers training. Telman ena kour, nou pa kapav noumem fer tou kour dan Moris. Alor, nou sey fer formasion bann profeser. Nou devlop enn pedagozi, teachers training. E Colette inn swiv enn kour teachers training. Lerla, limem inn vinn enn profeser. Enn laborer, li pe montre laba. Limem sa, laba dan laferm la. Li pe montre. Li enn lexanp. Sa mo pe dir, sa kontribision. Kan mo pe dir kontribision, nou, nou donn zis nou 1 er tan edmi par semenn pou montre li. Me lakantite kontribision ki sa zelev la, me sa li inestimab. Right? E mo donn enn lot lexanp ki nou abitie site, se Claude Sifon, enn lot laborer ki res Sourinam. Li, li inn ekrir enn roman an kreol, enn dimoun ki pa ti konn lir ekrir ditou, apel Patrick Miller, ki nou'nn pibliye dan bann lane 80. Mo'nn resi al tir enn kopi. Inondasion pa'nn resi gagn sa la. Right? E alor, se ena enn sel kopi. Sa li enn lexanp, enn dimoun, li montre sa potansiel kan dan Moris, lakantite dimoun ki pa kapav lir ekrir, me potansiel la, li la. Right? LPT inn kree kondision pou sa. Mo ti anvi azout enn ti, de dernie zafer. Sorry, prezidan. Enn minit. Esey 2 minit. E enn zafer, se lor ankadreman. Savedir enn zelev, kan li vinn dan kour, li pa zis so konteni reel, me so ankadreman. Savedir enn sel kou, li trouv bann lafis, bann poster, bann notis, tou an kreol. Li trouv enn laboutik liv LPT an kreol. Right? Li vinn enn sinpatizan ek enn manm lasosiasion. Li lie organikman ar sa lasosiasion. Mem kan li sorti, li al twalet, so bann ekrito an kreol. Par exanp, dir, viz trou bien, si rate, al antrene. Sorry, mo pa'nn dir, pa al antrene. Si rate, bizin swiy plak. Right? Sa inn ekrir an kreol, dan twalet. Right? Alor, li tou, li antoure an sakenn. E sa, li inportan. Nou pe valoriz so lang. Parski, kouma nou dir dan komansman, Jimmy bien dir li, nou pa kapav separ lang ek dimoun la, li enn sel sa. Li difisil mazinn enn imin san enn lang, nou pa ena nanye san nou lang. Right? Me dan LPT, nou resi, apartir nou kour, devlop enn konteni ki intimman lie ar nou lang maternel, e devlopman langaz kreol, li, nou pa ankor resi fer vremem enn evaliasion. Me ayo la, mo ti anvi termine, sorry, prezidan, e lor enn dernie zafer, se ki mo ti komanse an 77, kan 76, kan nou ne, nou ne inpe dan siyaz mouvman etidian Me 75. Boukou bann manm ki met dibout LPT, zot bann dimoun ki partisip dan sa mouvman la. Right? E kitfwa, si pa ti dan sa mouvman la, kapav LPT pa ti pou existe. Right? Alor sa, li montre linportans osi bann mouvman. Right? Nou pa dan enn lepok ki pa finn ena boukou mouvman depi 75. Right? Me li inportan nou gard sa dan nou refleksion, parski se sa mouvman la ki'nn permet kreasion enn lasosiasion, ki'nn montre literesi e ki'nn kontribie parmi lezot, right, pou ena tou enn pedagozi dan lang kreol, tou enn devlopman literatir dan lang kreol, e ki osi donn konfians bann dimoun ki vinn aprann kot nou, parski zot fane dantie Moris. Dimoun kot zot ale, zot dir ki li existe sa. Ena kour an kreol, ena lekritir, ena diksioner, mo'nn trouve. Right? Sa, nou pa, parfwa nou pa gagn, nou pa estim sa, ki kantite, so valer, right? Me mo pou donn zot de indikasion. Dan rapor Glover an 83, li dir si ena enn lortograf ki pli itilize dan Moris, se lortograf NDN. Pa kontan apel li lortograf LPT, parski se pa zis LPT ki servi sa. Boukou lezot dimoun. E dan enn resansman, mo krwar an 90, ti ena 30,000 dimoun ki ekrir zis an kreol. E sa, nou panse ki li, parski pa ti ena okenn lezot institision ki montre ekrir an kreol. Mo pou terminn par la.